Из бусулба вошал бахьан долаш хьал Дала мел доккха дика даьд. Пайхамаро йоах, саллаллаху алейхи ва саллам: «Ман кана фи хьаджати ахихи, кана Аллаху фи хьаджати». Хьай бусулба вешийна гӀо де араваьнна, цун хьашт кхоачашде араваьнна, цун оагӀув хьалаца аьнна, цун кӀалдиса хӀама тоаде аьнна араваьнна хье вале, халахь де, хьа оагӀув хьалоацар ца ханна, из Ӏа дар бахьан долаш. Аллахь ва хьона, хьа хьашт кхоачашдер, Аллахь ва хьона, хьона тӀаэттар, Аллахь ва хьона. Пайхамаро йоах хьона, саллаллаху алейхи ва саллам: «Ман кана фи хьаджати ахихи». Из боккха болх ба хьона кхетадечо, бусулба вошал. Из да чӀоагӀа хӀама да из. Хьай бусулба веший хьашт кхоачашде араваьнна хьо мел лелача хана халахь, хьа кхыдола хьашташ дий, хьона дагадоахкаш дола. Уж хьашташ кхоачашдеш Аллахь ва хьона. Цун гӀо деш хьо хилча, цун Ӏа гӀо дар бахьан долаш, цун хьашт кхоачашдеш хьо хилча, аз кхоачашдар бахьан долаш, со ва хьа хьашт кхоачашдер, йоах Дала. Ӏа цун гӀо де, аз хьона гӀо дергда, Ӏа цун хьашт кхоачашде, аз хьа хьашт кхоачашдергда, со дикагӀа ва хьона. Хьол а, цул а хьашт кхоачаш мел дергдолчарех чӀоагӀагӀа кхоачашдергдар со ва хьона. Ӏа цун гӀо де, аз гӀо дергда хьона. Мишта ва хьона гӀо деш вар? Хьона гӀо деш вар мишта ва? Сигаленаш, лаьттанаш, деррига Ӏаламаш кхелла волаш ва. Цо: «Кун, хьахила», аьнна аьлча, фаякуну. МоллагӀа хӀама хьахулаш ва. Аллахь, Раббул Ӏаламин, хьа хьашт кхоачашдеш ва хьона тӀаэтта. ХӀана? Хьо бусулба веший хьашт кхоачашде, цун гӀо де араваьнна де. Из да бусулба вошал. Из чӀоагӀа кхетаде деза, цун боккха лерхӀам ба цун. «Ман фарраджа Ӏан муслимин курбатан», цхьаькха да хьона, пайхамаро йоах, саллаллаху алейхи ва саллам, бусулба сага тӀера бала дӀаайбе. Цхьа бала дӀаайбе саг дунен чу. Из кӀалвиса вале, цунга даа хӀама деце, е цун цӀен яле, е цун моллагӀа дена бала ба-кх цунга, дунен балаш вайна хов-кх, вай дена укх лаьтта шортта да-кх балаш. МоллагӀа цунга болаш бола бала дӀаайбе волаш вола саг, цхьа бала. «Фарраджа Аллаху биха Ӏанху курбатан мин кураби явмил къиямати». Къематден балех, дукха балаш хургда, цу балех Дала дена бала дӀаайбергба цунна из бахьан долаш. Мишта чӀоагӀа эттав Аллахь Ӏазза ва джалла. Бусулба вешийна Ӏа гӀо ду аьнна, цун тӀера Ӏа бала дӀаайбу аьнна, цун сагото тӀера дӀайоаккх аьнна, хьа сагото, дунен сагото яц цо дӀайоаккхар цун метте, къематден саготонех сагото. Ховргда вайна маьхьшаре дӀаэттача вайга фу хьал хул. Валлахьи дена, Дала хьа мел кхелла халкъ делхад мат. Валлахьи дена, Дала бахийта болаш бола, эггара дикагӀа болаш бола нах элчаш цу дийнахьа йистхила бухьарг ма бац. Наха шафаӀат де, я маьхьшаре. Тхона йоагӀаш йола кхел я, чакхъяккха, я Аллахь, укх меттера дӀадаха тхо аьнна ала бухьарг ма бац. Цхьа Даьла элча Мухьаммад воацар. Дала цунна деннад шафаӀат. Цун умматах да-кх вай, цо Ӏомадаьр да-кх вай тахан дувцар. Бусулба вежарий хила йоах вайга, декъа а хеташ. Цхьа бала хьай бусулба вешийна Ӏа дӀаайбича, Дала къематдийнахьа хьа бала дӀаайбергба.